अपन कटे हुए रकबा ल ऑनलाइन जुड़वाए बर किसान मन सिमगा तहसील कार्यालय के चक्कर लगावत हे। 2 ले 3 दिन चक्कर लगाए के बाद भी किसान मन के समस्या दूर नहीं हो पावत हे। बिहनिया 10 बजे ले संझा 5 बजे तक सिमगा तहसील कार्यालय म किसान मन ड्यूटी करत हे। रकबा नहीं जुड़े ले किसान मन ला धान बेचे म परेशानी होवत हे। जिहां सिमगा ब्लॉक के सैकड़ों किसान मन के रोज भीड़ तहसील कार्यालय म देखे ल मिलत हे। मैं ग्राम पंचायत सिनोदा से आया हूँ और उसके बाद यहाँ 9 बजे से आया हूँ। उसके बाद भी अभी तक मेरा नाम एंट्री नहीं हुआ है और बोल रहे हैं साहब लोग कि अभी थोड़ा टाइम लगेगा, नाम लेते हैं, उसके बाद आना, ऐसे करके बोल रहे हैं। काजत बर आए हव? और मतलब धान का जो टोकन नहीं कटा है, उसकी वजह से हम लोग आए हैं धान बेचने के लिए। कटौती हो गई हमारे धान में, खेत में, रकबा में कटौती हो गई, उसकी वजह से हमको उसको जुड़वाने के लिए आए हैं। सिमगा के तहसील ऑफिस म आप मन सब जन आए हवव, काजत बर आए हवव? धान ह बिगड़ गे हे, तेकर सेती आए हवन। अउ 2 दिन होगे। अब 2 दिन होगे, सुकवार के आए रहिन, फिर एदा जऊ आए हवन, तबहूं 4 बज गे, अभी कोई पता नहीं। तो साहब वो मन जगह गे रहे हो त का कहिस साहब ह? अब बैठा, नंबर आही तब बलाबो, तब आहा, भगो, वैसे भगो कहिथे। भागो, भागो, ऐसे कही कहाथे। अब 11 बजे के जमा करे हैं, अब पीछे आवत तेकर ह निकलत हे, निकल गे, हमन 11 बजे के आदमी बैठे बैठे हैं। के दिन हो गे आवत तोला? हमरा दू बार हो गे आवत, सुकवार के आए रही, नहीं दादे वो आए। रुकत हन छोटकन ब्रेक लेहे बर, ब्रेक के बाद फेर मिलबो, तब तक देखत रह न्यूज़ 36 छत्तीसगढ़ के आवाज।